Existen más de 7.000 lenguas en el mundo, de ellas 4.000 son habladas por naciones originarias y solo el 3 por ciento de los pueblos habla su lengua materna. Allillanchu kachkankichis, wawqiykuna, panaykuna? Ñuqa Samuel Yupanqui kani, quechua Santiagomanta. Apasa, kunta sentu wakiata, hai wafa Cristina Zárraga, hai yagan kipa. Munat jilatanaka, kullakanaka, jichhurusti taqi chuymampi aruntanisma muntwa. Ukhamaraki Misk'i Wayra satatwa, Aymar markan qamiritwa. Ko korua ta'ato'a, ko au nei ko Tiare Aguilera Hey, poki Rapa Nui, vi'e o te henua nei, o Te Pito o te Henua. Recuperemos juntos las lenguas originarias. Aymar aru jakaskiwa. ¡Jallalla, jallalla! Ikamanakipa, tu achikar, hausikuta, hala yala. Kunan ñuqayku kallpachasun runasimita. Te Pito o te Henua, mai te kona hare era o'oku o mana Vai To Kerau. 'Iorana, aroha nui. Wiño weftupe taiñ mapudungun.